कि बाबा के हमरे रहन एक बहुत बड़ा गगरा। अच्छा। और जब बारिश होई ना, हाँ, तो बारिश के पानी उहे गगरा में कैद कर लेत रहन बाबा हमरे। हाँ। और लग बाई चांस जब कबो झूरा पड़े, तो उहे गगरा ढरकाई दें, पूरा पानी हजो हज होइ जाए। लेकिन हमार चदरा, गगरा, कराही दइ दें, ऊ एतनी कीमती बा ना, वही से बेच के चंद्रमा पे जमीन लिखा लेब। तो ए काका, ए रुका, रुका। ए काका, ए, ले आवा पहले। का बताऊ बे? का भाई, करता है? अरे यार भैया, धान लगावे के है, पानी लगावे के है। अरे तो यार, हमरे खेतवा का पानी लगावे का, तोहका ओकी नाहीं बिछाए पावता है? अरे यार भइया, आधा घंटा लागे यार, भर ले देता है यार। आधा घंटा लागे चाहे 5 मिनट लागे, हमसे ओसे नहीं मतलब है। हम अपने खेते के पानी ना जाए देब। बताओ, बजड़ी बोए अही, झुराई जाए तो? कहो, मतलब खेते के डाँड़ मेड़े लेता का तू? अरे खेते के डाँड़ मेड़े, ई सब हमका ना बतावा, तू ई बता कि पाइप ना जाए, बस पाइप लइ निकरा, ओकी जा। यार, हमरो खेते वाले तू जौन लइ जात है। अरे जब लइ जात रहे, लइ जात रहे, अब ना लइ जाब, अब ना लइ जाए देब। बता देते, होश से हो जाए, ओकी लइ जाए क हो लइ जाए, नहीं दिमाग ना खराब करे हमार। अरे यार, आधा घंटा लागे, ज्यादा बकबका जिन, ले जाए दे हमका। ए काका, होश में हो जा, बता देते, एक दा कहे समझ में ना आवत बा का? का बकता है तू? का बुढ़ाई दाए, अबहीं मार देब ना, तो पता लाग जाए ना। अरे छू के दिखावा तू, पंप जाए, एही क जाए पंप। एकी ना जाए आज, तू मरता जाए। जा यार, छोड़ जा। तो हाँ, इतनी बड़ी हिम्मत, तू हमें ठेला कैसे? हाँ? तोहरे उम्र का लिहाज करता ही हम, नाहीं तबे तक ना तोहका जौन तोड़ डाइत हम। अब चला जा यार तू। छू के दिखावा तू। का? छू के दिखावा। का बा? मारा पड़ाक से, वहीं पंप बिछे तो बिछे। एकी ना बिछे यार, काहे बार बार उहे हमरे खेते में हला, दिखाओ तो कहूँ। हाँ, जा, जा, तोहरे खेते में ना हलब हम, भागा हियाँ से। देखा जिन पड़ा खेते में। हाँ, जा, चलिए। इनके सबके चक्कर में, बतावत हाँ आधा घंटा लागे, 3 घंटा पानी जाए, जौन ई सब नाश हो जाए। का बाबू? अरे यार, पाइप बिछा देहे, ओकरे बाद चोन्हर पाइप बहा देन, हमका ठेल उठाल देहन। अच्छा? हाँ, धकिया देहन, गिर परे हम। इनका ससुर के नाती की मजाल, हाँ? अब बतावा, कौन मुँह दिखाई हम? टेंशन ना ला बाबू, बदला कइ लेब हम भाई, अबहीं का हम ओका लठियाई हम। अइहे चीज कहा लागे कि हमरे खेत में का करे बिछाए रहे पंपिया? तब? तो जौन मुँह बटोल लेहन। मुँह बटोल लेहन? हाँ। रहा, आई गेन हमरे केमना तोरी डाऊ, अबहीं, अबहीं उनका फैसला हम करत अही। अरे तब इहो कहत है कि जौन आज बाद तोरे खेते में ना जाब। हाँ। चला, ठीक है। हमका दो बार ठेलेन है। निकल, तोरी ऐसी की तैसी। साले बनत अहा बड़े बाप के औलाद। साले, बाप हमार पानी लगाए रहन तो पंपी निकाल के फेंक देहे तू। का बा हो, ओकरे घरे लाठी डंडा लइके आया? एक बात बताई, तू बीच में टांग ना अड़ाया, ऐसे खड़ा रहा चुप मारे बस। हम टांग ना अड़ाउब, लेकिन लाठी डंडा से बात न करब्या, मुँहे से बात करा जौन करे क होए। अच्छा। तोरी ऐसी तैसी, छोड़, छोड़ दे, बताई, छोड़। तोका कहे ना, मुँहे से बात करा, लाठी डंडा से नहीं ना। का बा, दुअरवा आके हमरे चिल्लाता भेड़ियन खान? एक बात बताई, हम भेड़ियन खान ना चिल्लाते ही, लाठी छोड़ दे तो इनका हम बताई दी का करते ही हम। अरे, तो हमहूँ चूड़ी ना पहिने ही, लाठी लइके तोड़ देब, चला जा हियाँ से। अबे, ई बताओ। हाँ। हमार बाप जब पानी लगाए रहा साले, तो का करे तैं पाइप फेंक देहे? हमार खेत गील होइ जात रहन। खेत गील होइ जात? और का? खेतवा में का बोए ह तू, हीरा जवाहरात? बजड़ी। बजड़ी बोए बाटे, बजड़िया नास होइ जे तो है। तब जहाँ तक पानी जाए, बैठ जाए माटी, उहाँ बजड़ी ना जामे। तो यार, एकरे बिना तू लाठी लेके मारे? अरे यार, हमरे बाप के धकिया दिहन है। अरे यार, जाए जो होए गा, तू तो मुँहे से बात कर सकत है। मुँहे से बात कैसे होए? मुँहे के हइये ही ना। वो कहा थे ना, लाते के भूत बाते से ना मनते न। हाँ, तो एके मतलब लातन के भूत है। अब ला भाई, उतारब चप्पल, फिर पीट के धइ देब कि तू चला जाए। तोरे बाप, छोड़ा का हम बताई। ढकेले हैं, छोड़ा कि बताई। तोरे बाप सरक के गिर पड़े नहीं। छोड़ तो भाई बताई न, का हम गिर पड़न का भवा? साले नहीं के, तोहरे घरे एक से एक सामान आइ गा, सारे अबे आज तक देह्या ना तू। कवन सामान आ गया है तोहार? बता, बता, हमार खुदे लइ जाए धरे है। हम कहत ही ज्यादा बात आगे ना बढ़ा, बता देत ही बस। का ना बढ़ाई? हवा भरे वाली पंप लइ गया, दइ गया कबो? हम कहा था तू जौन ई किचाहिन खतम करा यार। ई किचाहिन खतम न होए यार। न खतम होत एका चला पंचायत में फैसला करा, हियाँ दुआरे ना होए किचाहिन। चला ठीक है, पंचायत बैठावा। कौन पंचायत? चौधरी दुआरे चला, चौधरी के यहाँ पंचायत होए। उहीं आपन आपन बताया दू जने। चला, तुरंत चला। हाँ, एका छोड़ा। हाँ, देखा, हम ना लइ चलब, तू लइ चला, नहीं हिक दे ना हमका, चला। पंचायत की कार्यवाही शुरू कीन जाए। तो का मैटर आए हो? चौधरी साहब, ए जौन आटे हमरे दुआरे चढ़ के हमका मारे आ रहन लाठी से हुआ। कहो। नाही चौधरी साहब, ए जौन आटे हमरे बाबू का मारेन है, ठेल देहन है, बाबू हमरे पानी लगाए रहेन है। हाँ। गलती एतना है कि इनके खेते के किनारे कहीं पानी लगाए रहने, पाइप गएन फेंक देने, बाबू के हमरे मरबो भएन। कहो, इनके बाबू मारे है, पाइप फेंक देहे? नहीं चौधरी साहब, इनके बाबू जात रहने, मतलब पाइप फटी रहे, पानी बाहर, सरक के गिर गए हैं। झूठ बोलता है चौधरी साहब, ये। चौधरी साहब, झूठ ना बोलते ही। अउर तो अउर चौधरी साहब, का? ये जितना झूठ बोलता है ना, सब खुलासा होइ जे अबहीं, जान ले। इनके घरे तीन-चार सामान गा है हमार, अबे आज तलक देहन नाहीं। तीन-चार सामान? हाँ चौधरी साहब। का बात है? पहला सामान ई आटे, बाबा के हमरे रहन एक ठी चदरा। हाँ। और वो चदरा से जेठ के दुपहरिया घाम बाँधत रहने। हाँ? एक दिन के बात ई आटे, इनके बाबा हाँ। भागत भागत आएन। अच्छा। और वही दिन साई संजोग येही पैदा भ रहेन, इनके मतलब निकासन रहन है। हाँ। त उनके बहुत रिश्तेदार इकट्ठा भयेन, खूब धूप भय रहा। त भागत भागत आएन हमरे बाबा का, कहत हँ, भइया। बाबा हमरे कहेन, का भइवा? कहत हँ, भइवा, उहे आपन चदरवा दइ देते, हमका धूप बान्हइ के है, बरे कि हमरे हियाँ रिश्तेदार आएन, नहीं त बेइज्जती होइए। हाँ। त बाबा हमरे भाई कहन, गाँव के बात यह है, मान ला बेइज्जती होए त गाँव के बेइज्जती होए, चदरा उठाइ के दइ देहन। इनके बाबा लइ गएन, काम कइ लेहन, लेकिन अबे आज तक चदरा लौटाइ के ना देहन। कहो, तोहरे बाबा चदरा ना देहेन? हमका ना पता चौधरी साहब। कहो, कौन प्रूफ है चदरा इनके बाबा लइ ग रहन? अब चौधरी साहब अपने बाबा के बोलावें, दूध के दूध, पानी के पानी होइए। अपने बाबा के बोलावा हो। चौधरी साहब, हमरे बाबा नाहीं न। कहाँ हँ, उनका बोलावा ना फिर। तो ऊपर जाए क होई। कहो, तो ऊपर चला गए हैं? त हम ना जानी चौधरी साहब, फैसला होइ चाही, चदरा लइ ग रहेन, ओका चाही हमका। अरे तू आज चला बतावे, पहिले बताए देक चाहत रहा। अरे पहले कउनो अइसा मौका ही नाहीं पड़े हन, आज पाइप नाहीं बिछावे देन त हमका चाही चदरा ना। और त और, दूसरकी बात ये है। हाँ। कि बाबा के हमरे रहा एक बहुत बड़ा गगरा। अच्छा। और जब बारिश होइ ना, हाँ, त बारिश के पानी उहे गगरा में कैद कइ लेत रहन बाबा हमरे। हाँ। और लग बाई चांस जब कबो झूरा पड़इ त उहे गगरा ढरकाइ दें, पूरा पानी हजो हज होइ जाइ। बाढ़ आ जात हवे ना? हाँ। तो एक दिन के बात या, बाबा इनके लगाए रहेन 4-5 बीघा टमाटर। हाँ। और टमाटर जउन आ झूरा क वजह झुराए लाग, एकदम लुकाए लाग। हाँ। तो बाबा इनके भागत भागत आएन हमरे बाबा के लगे। कहन, भाईवा। बाबा हमरे कहन, का, बतावा? कहन, भाईवा, बहुत मुसीबत आइ गई है। कहन, बतौबिया? कहन, उहे आपन गगरवा दइ देत्या। कहन, गगरवा दइ दी? कहन, हाँ। कहन, का काम है? कहन, टमाटर झुरात है। हाँ। त बाबा हमरे सीधा साधा, उहइ गगरा उठाइ के इनके बाबा का दइ देहन। इनके बाबा लइ गएन, पानी खेते में ढरकाएन, टमाटर एकदम हरियाली, बेच लेहन टमाटरौ। हाँ। लेकिन अबे आज तक गगरा लौटाइ के ना देहन। कहो। हमका ना पता चौधरी साहेब। तोका ना पता है? नाहीं। कहो, का सबूत है गगरा इनके बाबा लइ ग रहेन? अब चौधरी साहेब अपने बाबा के बुलावें। बाबा हमरे नाहीं न चौधरी साहेब, बताए तो। आ तिसरकी बात सुन ला चौधरी साहेब। का बा तिसरकी? दुई चीज त हार गेन। हाँ। तिसरकियो सुन ल्या, बाबा के हाँ। हमरे इतनी बड़ी कराही रही ही, हाँ, इतनी बड़ी कराही रही कि अगर मान चला ओहमा पूरी छनत ना तो पूरी एरिया खाय लेत है। अच्छा। एक्कइ दाएँ माँ। हाँ। त इनके हियाँ जब ये पैदा भ रहेन है, उही समय की बात या, पूड़ी छाने लागेन है, तो पूड़ी जौन आटे कम पड़े लाग, खवावे लागेन तो। हाँ। इनके मुंडन में ना, जब मुंडन भ रहा। मुंडन में नाहीं, बीच में देखा, दखलअंदाजी ना करें। बीच में ना बोला। तो जानत हैं चौधरी साहेब, पूरी कम पड़े लाग, त इनके बाबा के बेइज्जती होइ लाग। हाँ। त इनके बाबा भागत भागत आएन हमरे बाबा के लगे। कहन, भाईवा। बाबा हमरे कहन, का भाईवा, बतावा? कहन, बहुत बड़ी बेइज्जती होइ जाए। कहन, बतौबे, बेइज्जती ना होइ देब राजू। तब इनके बाबा कहन, भइवा, हमरे परा है प्रोग्राम, अब पूड़ी होती है कम, हमका उहे आपे कराही दइ दा, जौने से पूरा गाँव हजो हज होइ जाए। हाँ। तो बाबा हमरे बउरही रहेन, कहेन, भइवा, लइ जा। अब बाबा इनके लइ गएन, पूड़ी छानेन, सबका खवाइ देहेन, लेकिन आज तलक अबे कराही ना लौटाएन। कहो। हमका ना पता, चौधरी साहेब। कहो, का सबूत है फिर इनहीं के बाबा लइ गएन कराहा? अपने बाबा बोलावइँ। अरे यार, इनके बाबा तो ऊपर चला गएन। त हम इनका नाहीं जानी चौधरी साहेब, अपने बाबा क बोलावइँ, हमार कराही, चदरा, गगरा चाही। कहाँ से बोलइहैं जब ऊपर चला गया यार? चुप रहा, एकर न्याय हम करत ही ना। चौधरी साहेब, हाँ, हम कहत ही, बाबू हमरे पानी लगाए रहेन, मान ला धान लगावइ के है, पानी नाहीं बरसत है, त एह बिना न। हाँ। आज उही गगरा के काम परा त हम माँगे चला आए ही, जान ला। हमका पानी अपने खेते में ढरकाइ, धान लगावइ के है बस। एक काम करा हो तू चोन्हर। हाँ चौधरी साहेब। या तो भाई इनका तीनों सामान वापस करा, या तो इनका 10,000 तू जुर्माना दे। हाँ, तो एक बात हमरो सुनी जाए चौधरी साहेब। हाँ, बोला चोन्हर। हमरे बाबा क ना इतनी जमीन, इतनी जमीन, इतनी जमीन रही ही ना कि ओपर पूरी दुनिया बसत रही। उही में इनहूँ बसा बाटेन, कहि द हमार जमीन वापिस करें। जमीन वापस करें? हाँ। कहो। चौधरी साहेब, अब देखें, जमीन त हम वापस कइ देब, लेकिन हमार चदरा गगरा सब दें। हाँ, सही हटे, इनका चदरा गगरा जो रहा सब वापस कइ दे, कराहा रहा है, अब त जमीन छोड़ देइहैं। चौधरी साहेब, एक बात हमहूँ बोली। का बाटे, तू बोला। कहत ही इनके पास एतना बड़ा कराही, एतना बड़ा गगरा, एतना बड़ा चदरा, ओका रखत कहाँ रहेन? इनहीं के बाबा क जमीनिया माँ। दूनो पक्ष के बात सुने के बाद एकर समझौता हम इहे करत ही, तू एनकर चदरा गगरा कराहा रखे रहा, ए तोहार जमीन रखे रहइँ। ना, ना हे चौधरी साहेब, एह पा मानदारी न होइ। हमार चदरा गगरा कराही सब वापस करइँ। हाँ त जा, इनके बाबा के बुलाए के लावा फिर। हम काहे बोलावे जाई, आपके पास आए ही ना, आप फैसला दें। चौधरी साहब, ये इनका जमीन छोड़ दें, इनका सामान लौटा देंगे। अरे यार, उहे कहत ही, कहाँ समझत हँ? आवा, तू हमका समझावा अब। तो पूछा, छोड़िहैं जमीन? हाँ, छोड़िहैं, ये वापस करिहैं। हाँ, ये कइ देइहैं वापस। हाँ, तो बस समझौता होइ गया। हाँ, तो चौधरी साहब, पहले वापस करें, हम जमीन छोड़ के चला जाब। पहले तू जमीन छोड़ के जा, इनके पूरी दुनिया में जमीनिये बा, तू रहबे कहाँ? हम चाहे जहाँ रहब, आसमान में रहब हो, आसमान में रहब, लेकिन हमार चदरा गगरा कराही दइ दें, उ एतनी कीमती बा ना, उही से बेच के चंद्रमा पे जमीन लिखाय लेब। ओ, का तो चौधरी साहब। हाँ। जब ये आसमान में रहिहैं तो हमरे बाबौ गा हवैं, उहीं जाइके माँग लेइहैं। हम काहे के वापस माँगे जाब, हमका अबहीं चाही चौधरी साहब, अबहीं बेच के हम चंद्रमा पे जमीन लेब। तोहरे बाबा लइ गए गाँव पूरा। अब पता ना चौधरी साहब कहाँ रखे हैं, कहाँ ना, हमका थोड़ी पता है। जुर्माना इनके ऊपर ठोंका चौधरी साहब। तो 10,000 इनका जुर्माना दे यार, उहे तो कहत ही इतना देर से। चला ठीक है, दइ देब चौधरी साहब। हाँ। धन्य हो चौधरी साहब।